Please. Mchukue umpeleke kwako. Ona ngosilila wĩte imwe Ngai. Haleluya. Ti kwenda kwake, nĩ kamutha. Atatiwe nĩ kamutha. Ti kwenda kwake. Nĩ kamutha. Kamũzindĩie. Ah, I swear. Waya. No, no, no. Misa kuineena wana Kristiano. Baba, mpokee mtumishi wako. Baba, mtome mtumishi wako. Mpokee, mchukue. Mo Ngai mũnenga ũsilĩlo wĩte. Kwa malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba. Haleluya. Kwa sita ya saa, ya Mwana, ya Roho Mũtheru. Mwĩthikĩĩsye, twĩete ngewa ya Father ngalĩko sya Mũrang'a. Ũtatiwe nĩ kamutha. Na kamutha katuma ako athi kũla kwĩ Yeova. Nauma kwa asyai atano. Ĩla wĩũnaa mauma, ũnaumaalũka. Kwĩ maima maikuo. Kwĩ maima maikuo. Mwĩthikĩĩsye, kwĩ maima maikuo. Ndũketĩkĩlwa mbika maimanĩ maikuo. Sit on the valleys of death. Yes. The valleys of death. Tafadhali. Mambo ino ndo amana. The valleys of death. Yaani ngũmba. Mũndũ ndina ndeto mingi. Ndikwenda ngewa mbingĩ. Na ndũkatavye mũndũ. Ngũmba, yaani, ndienda kwĩsa kuona, yaani, mũndũ ngũmba ota Stano. Ngũmba ota Jarvis. Alligator ngũmba ota mwĩthukĩĩse we. Wĩlika yĩimanĩ ya kĩkw'ũ. We. Lakini nĩmũkũlya ĩ. Maimamo me mũisyo. Inyuĩ nĩmwonaa mafatha mayĩkwa justice kwa motwana? Nĩkũlikana mũnene woo, nĩwaĩtye kana nĩmekũreveal. Yeah. Pope. Pope nĩmekũreveal. Ka clause kau maikatwaanae. Nũndũ nĩmethaa matwaanĩte. As we speak, by the way, kwĩ mafather methaa na syana, kwĩ mafather mena iveti. Yes. Lakini ivi kĩveti ti official. Ti official, lakini to kũkĩtũsya vandũ. Yes. Nĩmasyaĩte. Yes. Nũlikana father wa Kathonzweni. Yes. Ũla weethĩiwe na kĩveti kyene. Kwanza apakiĩte ngalĩ vuvu. Mũsyĩ kwene. By the way. Akwa no mũndũ. Yes. No mũndũ. Na by the way, nye father ũsu ndiĩsĩ ũmũsilĩla. No mũndũ, mani. No, yeah, kabisa. Na nũkwenda kwĩw'a ũndũ mwĩw'aa aũme. Yes. Yes. Enda kwĩw'a ũndũ mwĩw'aa. I have, ndũkaigwĩtha mwĩ selfish. I have a friend, kwenda kwake. I have a friend of mine naitwa Father Alphonse. Father Alphonse ambi stand with our feelings, okay? Yeah. Twĩthwa na feelings. For God's sake, ana andũ. Yes. No nĩ mũndũ mũima. Akwa, yes, mũndũ ũme, mũndũ mũima. Mũtumia ũkwa matukũ ĩ, no ĩsĩ stop. Na vai vandũ matwawa makatilwa mamutha. Kĩndũ, yes, kyonthe. Stop, nenda kũũtavya, nenda, na vainda wa, na vainda wa manenga ũkĩsinde. Ũkethĩa mutha ĩsu yĩ ũtuma. Yes. But ĩ thĩna, lakini nenda ũtao kwa mina. Na chao nye kĩlevinda. Na nĩkwatĩte ĩndĩ ambe kũneena. We wona wakasa wana wa syapetũka na ndaka ilĩ. Please, no, go umĩla ũsembo. By the way, nĩenda ũtinde wĩyũmĩtye. Kwani father ũsu we kona akuie? Kotinda wĩyũmĩtye. Ũkunĩkĩliwe ya syana. Akuie katika syana. We wona, ũkunĩkĩlie, we wona wekasa, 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 ai, ũthiĩ. We. Ndaka ilĩ. We. Ũtokũlya atĩ, we, ũtokũlya. Wenda nĩ kato nungi. Ai, ai, ai. Ĩthikĩĩsye, ĩthikĩĩsye. It's between 30, between 10 na 20. Nĩ tu, It's between 10 na 20. Stano akakwĩa imani yake. Hii maximum ikavituke mbao, mbao, eh? Ĩ, yani, niwete ĩ. Ndatĩka 20? Ĩ, ikavituke. Lakini ai, na ndatĩka 20 ĩ nini we? Nĩ we. Ai, taslimu. Ai, kasea ũkovonie. Mwĩthukĩĩsya. Wawĩte mũkombero. Ndiena ngũmba, ndiena ngũmba yĩ vandũ ĩkwie wĩanĩ. Kana maimani, hapana, maimani. Ai, ndatĩka ilĩ. Ai. Ai, ndatĩka ilĩ. Ndatĩka ilĩ, nĩ sya chao Jarvis na. Nĩ kũthĩny'a mũndũ ku. Beki komba kosa. Nĩ kũthĩny'a mũndũ. Na nĩngĩ no weka nasyo. Ene. Wasisya vandũ va kũkombĩkanganisya mĩkanĩlye. Eke na wasisya wona kĩkombe kĩu. Mũndũ ekĩte pitiki. Wasisya no vaa ũyĩyũ. Eka mwĩaka no za change lanza. Mũtie vu. Nũka. But this jamaa, very young, at 42 years. Yeah, nĩ mũndũ young. Nĩ miaka mĩnini mũno. Yeah. Nĩ mũndũ mũnini, by the way. Na no mũndũ, by the way, nye ndiũsilĩla father ũsu. Akw'ĩie lainĩnĩ wa duty, in line of duty. Yeah, akw'ĩie in line of duty. Nĩwĩsĩ. Akw'ĩ mũndũ ũsu ndakasilĩlwa, wĩsĩ nĩ ũthũku mũno kwona ĩ. O mũndũ wĩ o vaa wĩona vata, no yĩthĩwa we wĩ selfish, ndwenda ũmumya vata. Yes. Ũkasilĩlwa nĩ Ngai we. Yes. Kwoou father ũsu akw'ĩie in line of duty. Yeah. Nĩ kwoou nye, kĩndũ kya kelĩ, mafather no andũ. Nenda ũsoma eulogy. Ehe. Na ũmũkona akomete pa. Na nakwie line of duty. Yes. Yu kaweta ata. Lakini nĩ ũkũlya ĩ, yu father ũsu akathi kwa mafather alangi. Ano waiwe nĩ vinya wa metuka. Ĩĩ, nĩ metuka. Wanewa kĩnengo tandĩthya. No thũku mũno newa kĩnengo na ĩkalĩla. Ũkwa ũona kimoa. Nena joki nena, nena. Lakini no ĩsĩ oyu andũ ĩmethĩwe na to underlying conditions. Yes. Atona ĩthetha ona ka pressure batha. Kana atona Viagra. Ĩthetha ona ka sukali. Now you're talking. Eka ngũtavye. Atona ĩtha na itoka blue pill. Viagra. Yes. You know, nĩ ũkĩte vau. Papa kalwa. Nge wa ya pressure. Nĩ mũndũ wa help you. Nye nĩ wa pressure. Na kwa kwĩ ya meta. Nĩ nda mathau. Nĩ kwa kuona. By the way, ka, very serious, eh? Kati ikaoneka ka. Aume wesa kuona yaani mũndũ nũyũ. Ehe. Na wĩona yaani wenda ũthi ũmwonya wĩthaa wĩ ngũmba ũndi. Ĩĩ. We, please, enda na ũla waku. Ĩĩ. Uma na zĩndũ, wasĩta chao ndo. Uma na zĩndũ isu. Ndũkongele ũndũ ũngĩ. Yes. Izi ũtumia maimanĩ maiku. Yes. Ya mavakato, ehe, ya mũkombero, mũkombero, ya mavoka ma kienyeji. Ma watermelon. Ĩĩ, wĩthĩa wĩte ngizi ya watermelon. Na isyo itwa inosomethya andũ vau. Ĩthikĩrĩria. Tutega. Ĩla itũ andũ asu athũmwe na mũuo. Yes. No mũndũ ũme we. Kĩla ndona kwanza, ndona kwanza kana Ngai amũnenga ũsilĩlo wĩtei. Wĩtei. Na vatonyeka, ka clause kau ka mafather kwĩthĩa mate ũtwana. Kau. Kalivyũĩwe. Yes. Nũndũ andũ aa, yani, ĩwĩsĩ tũtwaana mafather. Yeah. Yaani mafather ithe tũimesĩ vyũ. Ndwĩkoma nao na father ũkethĩa no ũkũkwĩtya kĩndũ kyaku. Yes. Na nĩ father. Yeah. Mbesa. Ekĩte ndasivi. Ewa, jata. No ũkwenda kaindo kaku na ena ndasivi. O mbesa yani. O mbesa we. O mbesa. Okay, na no kwenda mbesa. Ĩ, no ũkwenda o kĩndũ kyaku wenda ena ndasivi. Ndivaile o ngalĩnĩ. No wende. Nĩmeew'a, nĩmeew'a, nĩmeew'a. Ĩ, pe kĩndũ ũkũea. Ya ma uncle. Ĩĩ, ma uncle ala me mbesa. Ĩĩ. Rose, ndiko ya mwĩthukĩĩsya, corruption yu yalikile kĩla vandũ. Ve wathi wĩ vaa ũkwĩtwa wa corruption. Yeah. Yu corruption yĩ kĩla vandũ. Stano. Yu no kathi o kũya mĩsyĩnĩ. We, wenda ũkethĩa ona bro waku, mũsyaanĩw'e yu. Yeah. Ũtona kuona syana ila sya sister waku, sya bro ũla ũngĩ. Yeah. Pe ngoo fulani syĩ vata nake. Kumbe we nĩwakũnie corruption, oka akuĩte masoda. Yu onauma kwa, nĩwathowie ndũũ. Onauma kwa masoda. Nĩwatuma kala kana kaku. Ĩĩ. Ndukani. Na wĩkĩa, na wĩthi ũthoa sweet. Ĩĩ. Ĩsi nĩ corruption. Oh, nĩwaka wĩkĩtaa corrupt. Ũka corrupt ka ndukani. Ĩĩ, kathi ndukani. Ona kũthoea kana ya ndasi kathi sukulu. Ĩĩ. Iyo nĩ corruption. Nĩ corruption. Yes. Corruption is everywhere. Yeah. Sano kĩndũ kĩngĩ ũtese yu. Yeah. Etha kĩveti kyaku kya kwĩie. Paa nyũmba twĩkaa shopping ya 15,000. Ĩĩ. Kwa mwai, yeah, nĩyo twĩkaa. Ĩĩ. Ethaa ona allowance syake vau yutinene isu. Katika ka, ĩĩ, yes, yeah. Shopping no ya 3,000 oku. Na yĩkwani, ve itatũ sya allowance sya metho. Ve ũlingelele iveti. Ngũkũlya ati. Sya macho. Wĩsĩ, by the way, no au mangi no makava kwĩ kũu. Ĩĩ. Pia mametha meo. Me ngamu. Etha me ngamu. Yes. Ĩthikĩĩsye, nenda kũtavya ati, pe jamaa waivaa mũka rent. Nyũmba ĩla mekwĩkala nĩ ya mũka na ndesĩ. Yes. Nĩ, ndyĩsĩ kana nĩ wĩka, ĩĩ, nesa story vyũ. Nyũmba ĩla mekwĩkala, yes, nĩ ya mũka, nĩwe the landlady. Na mũndũũme nĩwĩvaa rent. Aivaa kĩveti kyake. Yes, na, atesĩ kana nyũmba, yes, ĩsu nĩ ya kĩveti. Yes. Wow. Ngwe namwĩa, Stano, etha nĩmũkwenda kwĩkala maisha masaũ maiakana. Namũtavya ta mapenzi nĩkomũtethya. Mi nikuwasaidia, ninawasaidia. Tafadhali, nijeka kabisa. Ai, ai. Mwanamke ni hatari. Alafu, iwe ati, pe research ingĩ yĩkiwe. Kana akala mwĩ athwii, mwĩ under 40. You are so much depressed. Twĩ under 40. The under 40. Akala ma mbesa me under 40. They are so much depressed. Metha na pressure. It's the most depressed, yes, clique, yeah, in the world. Yani, it's true. Ala metha, yani, amezile maingi. No, nanye ni very sure ni chao. Nĩwĩsĩ, wĩthĩa mũno maybe mũndũ ũyũ, ndĩ na family, kana, yeah, ndaĩsa ũtwawa, yeah, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtonya kwĩtha ena stress. Na kĩndũ kya kelĩ maybe nĩ kwĩtha we nĩwenda ũtwawa, na kũwa na mũsee, kana ũkew'a mũndũ anasenda yĩkalie weka. Yeah. Na mwana. Enda kwĩtha independent. Na ndesi. Ndesi mya ba mwana. Nĩwĩsĩ, ena depression ya, nina mbesa, nĩkĩ ndekwendeka. Akaingĩ, what happens, eh? Twasi, for example, Stano nĩ mũndũ mũka nĩwasoma, nĩwamina sukulu. Nĩwakwata mbesa. Nĩwakwata wĩa. Yeah. Akwata wĩa yu, akaingĩ nĩmafokasia mũno na kũmantha mbesa na kũmantha mali. Yu ũkwĩthĩa saa ii sya kwĩvaw'a. Yep. Age ya kwĩvaw'a yu ndĩvo. Yeah. Embĩsĩ na wĩa. Sure, sure, embĩsĩ sure. Na kũ make money. Yeah. Ayĩsovi kũvindũka. E 38 years towards 40. Yes. Akona pesa, ena mbesa. Na ena a good career. Ena career nzeo. Yeah. Etha nĩ investment nĩwĩkĩte. Yes. Lakini ndena family. Ndena, yeah, kana. Ndena boyfriend. Mũtumĩa. Yeah. Ndena boyfriend stable. Yeah. No ila ndũũ sya hapa kule. Wekana, so, ũkwĩthĩa yu pressure likĩlaa vau. Nĩkĩ? Stano ũmũnthĩ ũsu, no ũthi ũkethĩa mũndũ mũka wĩna 38 kana 40 years, independent woman. Yeah. Wĩna investment syake, yes, wĩna career yake nzeo, wĩna mbesa syake, wĩambĩĩa ũmwĩa no mwenda ũmũtwae va. Aya, ĩthikĩĩsye, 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 yu na nũkĩte va. Mũsũngĩa yu mũno. Ũmwĩa no mwenda ũmũtwae va. Na, na mũndũ mũka wĩ under 40, ena mbesa, yes, ndethaa na genuine boyfriend. Kũ wĩna saa sya boyfriend. Ũla boyfriend wĩvu atĩĩe mbesa syake. Yes. So by the time mũndũ mũka ũsu akostuka, ese kũrealize. Nĩendeea ũkũa, ndina kana, na nĩ solo. Nĩ weka. Yeah. Nĩ ngũkĩwa. This and this. Aume meũngĩa, in fact, mũndũ ũkũndavya ngewa sya ũndũ aa. Aya, etha wĩ mwĩthĩa mũndũ ũme wĩ mwĩthĩa kamwana kanini. To Ben 10. Yes. Kamwana we nĩ wũ kekalĩtye. Nĩwe kũkeyĩaĩa. Na tũmwana tu maendaa natw'o Naivasha. Yes. Ũkĩlũvingwa mwangoe. Ĩĩ, ũkĩthĩa kĩto ũkeyĩaĩa, nĩko keũmũkua na ngalĩ ĩla ũkwenda ũi vandũ. Enda ũthiĩ ũtie wa kũweta methia ũtikũ. Ũkĩthĩa nĩwe kũsema. But kamwana kaiyĩsa ũtw'ĩka husband. Wĩna malĩ, wĩna kĩla kĩndũ, but pe kĩndũ ũlaki kĩtawa family. Ndwĩ na stable boyfriend. Na family is very important. Very important. Anyway, matters pause. So, andũ ma balance. Andũ ma balance. As much as you kwenda ũmantha mbesa, balance na life. Usichelewe na maisha. Relationship. Yes. Relationship. Very important. Na kaondoka, nikaondoka. In fact, ona watu wanaka ambao make family. Shabana, mwĩthikĩĩsye nĩ mwende ngombo sya NSL. Shabana nĩ mũngũmbo sya NSL. Nthĩnĩ wa ligi ya nthĩ ya vua Kenya. Na ende Shabana, by the way, na historia maandĩkĩthisye. Tino kĩla mekalĩte nza nthĩnĩ wa ligi ya vua Kenya, Kenya Premier League. Myaka 17 mate nthĩnĩ wa ligi. Pe kĩndũ kĩmwe nĩkĩnamendeisye na mashabiki ma timu wa Shabana. Kwĩyumĩla kwamo. Na wethĩa nĩ ma send message kwa ilavu syonthe ila syĩ nthĩnĩ wa Kenya Premier League. Lilikana kana nthĩnĩ wa mechi yo ya mũthya manathaũkĩe na timu wa Kisumu All Stars, na masinda timu wa Kisumu All Stars ngoli ilĩ kwa mathaiti. Lilikana kana pe ĩvinda Shabana yokie ethwa yĩ disbanded. Yavunjwa, ĩsende ipa paingwa club kĩtawa Nyamwea. Ĩsende pai club kĩtawa Shabana. Shabana. Yu nĩ mũthio ũmwe wa Kisii wĩtawa Dobohan, nĩwe wokie a revive, a manthĩ ya athaũki, a revive club kya Shabana. Na Shabana, ĩvinda ya tene nge maĩ na athaũki mengi mata akina Henry Motego, akina Henry Nyandoro, akina Sami Simiyu, group isu. Yu kũu nĩ peonany'a kana Shabana nĩ masyokie katika Kenya Premier League. Pai ya kuma anytime soon. Na pena kĩndũ kĩngĩ nao, Shabana lilikana kana timu waku ya ngalĩko sya Kisii. Nĩnonie yĩ message nzeo kwa ilavu kana kĩlavu kya community. Lilikana kana kĩlavu kĩu yani andũ ma ngalĩko sya Kisii makĩti ũkĩoni. Kũrĩ nonie, yu pena pata wa atongoi maitũ. Tũketha kĩlavu ta kya Ũkambanĩ. Pangalĩkany'a ta MCF, Muli Children Family FC, mechi yo ya mũthya maithoka, maile kwĩtha mathokie na Migori Youth. Na mainethi ũthaũka. Kya mbee, tũnesa ũmanya kana nĩ mathĩna ma mbesa matene menasyo. Kya kelĩ nĩ management kana nĩ thĩna wĩva. Ũithi ta ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ, pe ũndũ tũnoona kwĩtha na kĩlabu o kĩmwe, tĩka support, tĩketha na maybe etha nĩ Ũkambanĩ All Stars. Timu Ũkambata kuma nthĩnĩ wa paa ya nthĩ, kwa nthĩnĩ wa Kenya Premier League. Nũndũ Shabana wasya nĩ timu w'onthe wĩ na wa ngalĩko sya Kisii. Na atongoi onthe ma ngalĩkonĩ isu nĩ maendee na kũ support. Na akini vya manazũkĩkĩza vene maya mothi kũkũ. Mathi kwona nzĩa ingĩ. Manavendũkĩe seven. Nĩkĩ? Gĩtumi nĩkĩ? Ene nthĩ, by the way, pe ũndũ menda. Na ground, etha wĩ mũtongoi. Ground pe ũndũ yĩkalaa. Ĩna kwĩka vĩndũka vyũ. Ũketha yasya nĩ yĩsĩ yenda ũkinya va. Nũndũ manavendũkĩe nzĩanĩ ĩsu. Lilikana kana wawe tu. Pe kĩ club kye nguma mũno kya Masaku kyetawa Nzamakũ. Kye kya municipality. Ĩsyĩtwa sya Nzamakũ. Nzamakũ. Nĩ familia. Nzamakũ. Yes. Nzamakũ. Kyaĩ club kya mũvĩla? Yes. Kyaĩ club kye very, very, ya nini, no, very competitive. Katika ligi isu ya National Super. Maanza kupigania katika Kenya Premier League. Pe kĩngĩ kyetawa Eastleigh Sportif. Kwanza my nephew. Anu mungu kati wa dog. Kwa utaketha nĩ twakwatie Eastleigh Sportif mbo. Kana Nzamakũ. Nzamakũ. With the twĩtha na club Ũkamba. Yes. In fact, yu kĩla atongoi maitũ ma ilembetane ya Ũkambanĩ, kĩla nona, ndona kwasakana maithano yani, mũvango mũseo. Na mayĩthaa na wendi wa support talents, yes. Mũtakethĩwa nĩmethĩwa na wendi wa support talents Ũkambanĩ. Wĩthĩa nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, kaunti ya Masaku, kaunti ya Makueni, kwĩna talents mbingĩ vitũ nota. Ona ndiye zaiwa twĩna inter county league. Sithe yako. Ndiye zaiwa. Sithe inter county. Wait, education. I go against you. Twĩna MP wĩtawa CNN. CNN a support ya talent ya soka mũno. But sindienda beyond Mwingi West. Ningĩ tuyo Na kwĩthĩwa nola wendi wa mũthaũki ũũ ethaũka kĩnengo kĩkamũtethya. Problem ĩla yĩvo nĩ kana sienda beyond Mwingi West. Sithelelaa ovu Mwingi mĩw'anĩ. Ndi interview Jacob Ghost Mulee, nĩwambĩie kana pe talents ivaa ya Ũkamba tũtethaa tũsiĩsĩ. Si ũlilikana pe athaũki metwa akina Safe Mutie, akina Douglas Mutua, akina Morris Wambua. No malilikana. No, isi ni talent yetu. Si Ũkamba. Si Ũkamba, lakini itapiawa. Yes. Kĩla ngũweta, kwa oyile kana mathaũ ma sukulu sya secondary nĩ maendee. Ilembetani ya Ũkamba no nienga waliko sya kaunti ya Masaku. Machakos ya Sina, ngaliko sya Makueni, kwa thau, kwa ngaliko sya Kitui. Kwĩna syana mbingĩ pia sina talents. Sya ilembetani ya Ũkamba. Na talents ninonekie. Nĩ matona thauka. Kwa ngelekany'o ta timu wa Kisasi. Nĩmatonya ũthaũka makathi mbaka nthĩnĩ wa nationals. Yo talent ĩsu kana kau kauma form 4 yenda. Ĩĩ, mpaka kakathiva. Kakathiva. Yo ndiva. Okay. Nĩko kwasya atĩ atongoi maitũ, not even governors, kana elected leaders. Taile kwĩthĩwa na atongoi mena wendi mũseo. Wa kwĩthĩwa na etha nĩ scout, nĩsyatũma nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, kaunti ya Kitui, kaunti ya Masaku. Makathi maka support ethe talent. Ĩkokeketwa maybe Ũkambani All Stars. Tĩkasũvye kĩlavu o kĩmwe kĩkũka nthĩnĩ wa Kenya Premier League. At least ũkethĩa ĩtwĩsĩ etha ve kana ka. Nĩ kwa ngelekany'o Muli Children Family FC. Nĩũkaĩlyo thi masĩtwa ala meovu. Ũtala ũkethĩa Akamba nĩ tata twana. Lakini timu ĩtwa ava. Wa Ũkambani. Yu kĩmwe, excuse me. Waweta about scouts. Yu, i scouts nĩsyo itatumawa. Nũndũ scouts nĩsyo siendaa kũ identify the talent. Tigo? Nũkũlilikana Kathũngĩ Secondary School. Nge ka school kine nĩ kawetanga. Kathũngĩ ka talent mũno. Katesikie, lakini nĩngũlilikana ngĩsini wa mwaka wa iva. Upper Hill Secondary. Mosie goalkeeper wa Kathũngĩ. Amakwatie goal. Maendete kũthoka Africa Secondary School competition, se Nigeria by then. Na Kathũngĩ aingĩ mathoka matekĩte iatũ. Kwona yu, i talent isu kamana, yu nĩ kuonekie nĩ Upper Hill. Surely. Ni ping, ping, siende na sana. Kuthelela pale. Mũno kama. Biũ. Oyo nĩ message kwa atongoi maitũ. Meke ũndũ. Na nyendito coaches. Mbeke na maitha Momodi Jarvis. Saa 6 itho ya